Misalnya pakai yang besar tuh yang sawit apa? Yang bisa Kondangan, boy. Pelatih, jangan mawali belakang. Oh, ada penalti, ada penalti. Skor sementara 3-1. Iya. Kayaknya sini kan, tapi sini itu dia mau kan, kasih matian tes. Kalau tidak bisa pakai uter, kalau pakai uter, tempel itu tes, tes support. Nggak support ya? Iya, mesti pakai yang original itu. Yang boleh masuk di PS5 udah. Dia support di laptop. Boleh pakai ini. Boleh, kualitas lebih bagus sih. 1000, 1000, 1000, 1000. Berapa? Ada 1000. 800. Ya. Aku juga. Kita sampai kamera. Jangan kuat sekali lah. Masih nyetok. Komen lagi tetap. Apa? Jangan untuk besok. Bukan. Pertandingan besok. Loncok langsung apa? Lepa, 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 langsung teh. Pergantian pemain dari PSP Pohuwato, keluar nomor punggung 5, masuk nomor punggung 18, Rafli. Dila mau waktu kasi masuk ini. Ismu. Ismu. Ayo ke tengah dulu, ke tengah. Ayo ke tengah dulu, ke tengah. Ayo ke tengah dulu, ke tengah, ke tengah. Cukup pemain, cukup pemain. Rugi.